Ko e taha vala tala foki ke he tau feua he aho kua fetoko ai ke he tau feua lakapī. Ko e tau fakaholoaga nei kua leva ni he fa mahani ke taute, ke feoka e tau malolō he tau fānau aoga tokoluga mo e falu a tau fānau kua oti mai he tau aoga he ua e tau tau kua mole. Ko e matakau he aoga tokoluga kua lahi e malolō ha lautolu, mo e kitia e manako ke totoko atu ke moua taha ola. Uka mo e vihu e tau feua, ha kua fakamalolō e matakau Leavers, ha kua nākai loga foki e tau fānau ke hukui mo e lagomatai. Mafola e tau feua, nākai fai pakia lahi, ka e lahi e makaka he tau matakau he tau faahi ne ua. Onoono atu ke he tau feua, mitaki he kamata ka e hoko ke he lotoga he tau feua kua kitia e mategūgū he tau tino ha falu, ka e fiafia lahi e tau tagata kitekite. Ka ko e magaaho fakamui kua kaumahala e matakau he aoga tokoluga, mo e toka e fekau he aho ke he matakau Leavers, 11 e ola ke he 18. Kua fita ni e kamata manamanatu mo e paleko atu ke lata mo e tau feua pehē nei ke he tau aho ne galo agaia.